Kham liangmei tuang timi khou sualiangmei kan the. Ma, chairman ngai, chairman ni kan te. Liangmei, la tau ni tuang the. Ma Ravguangc ta thuanc ku kaloi kare. Ma mei guayna ningmei khou sa guang tang lou pla the. Kumei sw ki thu, ai ningmei khou kumna sa the, na kumna ning e. Ana, mei tuang bam hei, sailuan hei, na khanung tei, salou khou tei zaeng nei ni thum kang khou kummei, pari ra tlou tei lung thau hau bam tho, pari ngai man ngam na the. Ngaimei khou sailuan hei, kumna Ravguangc peyna dai ni thum ku e. Ana mei pum ni suanmei, mei khang ni gay bammei tei, i la tau louna, sei pum thu khwang ru guay ni lungclou ngam. Ana kumna ngaina bam khou na, ngaimei tuang pari hei, pang man ngam na the. Kana kala rau tei na tu ka rau na mata khat zauclou dana, mei tei kumna, mei tuang pari tei kumna tu tau zi kumna raclou the, kana kumna ning the. Kana mei tuang pari khou hei, topic tiilouna bam khou, Greatness is Serving twmei hei, ai zauc kalai liang na zauclou rey khou tei, Bible bam 33 bu, kumna greatness twmei khou, kumna serving twmei khou zauc rey 36 bu. Ana mei tuang topic hei whole Bible tuang pari the. Ana Bible kapum tuang ni the. Kumna Jisu Khrista rui na guang lungcloumei tuang, Jisu Khrista rui na kandihmei ta, heikumna taanc bam bo twmei tuang, swmei tuang tiiloumei tuang topic ni the. Kummei gay khou ai kumna ram sini, na kumna zaucmei gay khou, zauc kana thay mak khe. Kamei thu, mei lungning hei kalai tuang nai khou, nsamei khou, mei gat le pari, mei tuang thiak racloumei gay khou, gaylang e bo, lungning khou, ra thaymei la saeng lam khou de, kum de na, kummei mei, machamdan de, machamdan chui mak khe, ma tabui tuang thiak swna sa khou cho, lungning khou kumna ning pat ning guna, ai saeng puni, kumna dui puni ni thay mak khe, kummei ke ai na ningmei tei, na saek tei kumna, alungning zat tu rui na, mei hei, Ravguangc tuang greatness swmei tuang, daihmei tuang, rammei tei, katuang serving, kamei rui na, aniu guay khang maansei na, taloumei tuang, mei lam tei, sa mak nga, maansei, aniu guay rui na, akumna, Ravguangc tuang maansei swmei na, sa sw ni cho, twmei tuang lam katina kumna, example na saek na le salou na, kum salou the. Kumna Bible bam tei, zauc khou, mei hei Mark 10:35 khou rui na, 45 khou rui na, Matthew 20 khou rui na, kumna, 20 khou rui 28 bu nganv tei ni na, pai the mak ba, hei gay, hei gay ra ne, samei kum salou ni e. Kumna, Matthew tuang tei zauc khou, mi tang Zebedi now, kana nei ta nduangna, ramh khat nei khang Jisu daeng khou guangna kalum khwan e. Zebedi now e thow cho. Arab, Ruangmei tuang Bible khou Jacob sa e, English la James, James le John kanei pui thow cho, di the, Salome e, sa e. Kana Salome rui na Jisu daeng khou guang e, sa tuang e. Khoutei, tabui kahawna cho, twna Jisu rui than the, kana nei tei, kana nei ta hei, kana nei ta, nang guangcdic kiu, nang tuang baanzat baandaw khou tidungclou khang nadanv patlou o, twna sa the. Mundawna Jisu rui sa the, nang nei tabui, nang nei tabui nei bam cho twna, twmei nang nei thay, ai rui zang nimei buangc hei nang nei zang diuna cho, zang nimei buangc twmei hei, ryanramei ta di e, Jisu Khrista ryanramei Calvary Cross khou theina, zai keyna ryanra lou nimei ta. Nang nei zang diu cho, twna kanei rui kakhou daw the. Kana khoutei Jisu rui kanei khou sa the, nang atuang bangc, atuang buangc zang puni de, tiki atuang baanzat baandaw khou, mei thu, ai rui tinina hamh e, mi bam hei thu, Apu rui kamei rui chamdaloumei nunc khang tii kan ni tuang de. Apu rui, Ravguangc Apu rui na chamdaloumei maansei nunc khang tii kan ni tuang de. Mi tei, baihmei ziap ruh tei rui chu khou kakai sana nei ta kaniw nuh puam the. Khou tei Jisu rui kaniw ta kaw guang kaduai lana sa the. Nangniw thay bammei tei the, Zentelmei guang nunc thu, kaniw tuang mei nunc ru khou lung pumtan nai e. Khatni kaniw tuang meicdaihmei nunc tei, meicdaihmei nunc tei mei nunc ru khou ngam nai e. Zentelmei khou aniu zay kamei ra kathay mei za, Zentelmei nunc guang nunc tha ni. Pa gay kamei tuang thay. Tiki nangniw thu mi tei, kum nina hamh e, nangniw thow kummei rui meicdaihmei sw ni the. Kamei, meic guayna siamruai sw ni na e, sa e. Nangniw rui meicdaihmei, meic guayna tuang siamruai sw ni na e. Greatness samei daihmei ta sa tuang e tw. Daihmei sw ni ni thu. Meic guayna bang, meic guayna tuang bang siamruai sw ni na e. Thow kamei rui daic liangmei sw ni thei, kamei tei nangniw bang sw ni na e. Daic liangmei, daihmei ru ta daic liang sw ni thei, meic guayna tuang bang sw ni na e. Zauloumei nai pou hei kasiamruai sw khang guang tuang hamh e, tiki siamruai sw khang. Khatni mei mpeyna ta thow patlou, thow pat khang theiclou khang guang tuang e, sa e. Kamei Jisu Khrista guang puanloumei hei, tabui sw khang guang puanlou tuang e tw bo, kamei guangmei hei, guangmei, kansamei hei, tabui khang guang tuang cho, Kapu Ravguangc khou rui guang tuang the. Kana kamei guangmei hei, kamei guang puanloumei hei, baanv kandih kamei guangloumei hei, meic guayna tuang siamruai sw kamei guang tuang de, kamei ta siamruai sw khang guang tuang e. Sa e. Paduina na Ravguangc khou lum khou. Tingkauh khang ringh bammei, kati kum dimei, Poubauhmei, nang hu khou suanliangmei ai rui na latkaeng, nang tuang gaymei tuang cham hei pa pat lana, tina sini share swnmei ganv khou ai ta ding duang khou ai suanmei e nang rui na. Azaeng khou ni, kumna bumaengh tuang panty khou ni ding duang na nang rui ta tisa tisuanlou khang nang khang silou e. Kinglou numei maansei guay nang khou ni Poubauhmei Ravguangc le. Kingchuina kinglouna ni tuang panty khou ai rui suanna sa, explain sw gayna sw thay na bam sini. Kingchuina kinglouna panty kasiamh sw nang khalou na. Gulou purik mei Ravguangc hymdaih pui pui zai khang silou nei e. Amen. Ai ni khou rui salou nimei thu, Ravguangc rui na daic liangmei khou ramhmei ting tuang siamruai swmei, Jisu Khrista rui na ti guang maansei siamruai sw nunc mi zat tw ni a sa lak khe. Kumna tu gu, lau puan tini sa chuina, zanv rui na kumna salou the. Kum e tiki, mei guangmei hei lau puan tini zay rui na, kaina san rui na, mei khou tei tinai mei tuang bambi khatamlou nimei azat rui na, twna samei tei the, na alung ning rui na, pou patmei tuang pri khou ni khou, pri mun tei swna, maansei na hei, thow rey khou thu, Old Testament ganv khou thu, aniu guay tuang paap hei kuaklou khang zei keyna, lauziu tei, blameless, kamei ngai twmei, kamei tian twmei, katan baumei sa khou, mei kamei lauziu na tei lou bam ngalou. Aniu guay tuang paap tei lauziu khou keylou the. Tigutlou la twmei lauziu tei daluai na zei keylou the, paap kuak e sa. Kummei tiki, katuang siamruai sw khang aniu guay meic kandih khou Jisu Khrista guangloumei thu, kapum kahak rui na kamei zei key lana, aniu guay paap guay na tei kakhou lou lana, kamei rui na zei key lana cross khou thaengloumei tw na, katuang siamruai khang liangmei maansei na khang ringcsuangmei tiiloumei, zian liangmei tuang, kat paloumei tuang panty tei tiilou the. Kummei ni thu aniu guay, zat tu sa la ho, aniu guay hei Ravguangc tuang maansei swna lungc bammei hei, tabui swna aniu guay ta nina cho? Aniu guay tuang duty, aniu guay tingkauh kandih khou khang kamei rui na, katuang siamruai tei katuang luai the. Kum ki aniu guay ni Ravguangc tuang siamruai sw the, aniu guay kumna ta ni the, ruai ni the, tabui sw the, aniu guay tingkauh kandih ta ni cho? Kumna aniu greatness swmei tuang daihmei khou aniu guay la ni cho? Kumna tabui sw ni cho? Samei aniu guay lungning khou kumna makumh bam khou ai sa guang ta ngam mak sini kumna tina salou ni e. Kumna sa kan sa, sa samna kum sa key the. Daihmei, meic daihmei sw ni ta nang bang sw ni na e, samei khou hei, bang swmei hei, kakai pou na e. Kumna, aniu guay baanv kandih khou maansei na khang tiiloumei hei, bang kazat kanei khang tiilou e. Ravguangc tuang bangc khat, Seitaan tuang bangc khat sa khou. Kumna mei khou hei aniu guay chu sw khang freedom tiilou e. Ningtha swna tiilou e, sa e. Galatians chapter 5 verse 13 khou tei kumna sa e. You, nang, my brothers and sisters, to atan, sana pu, rap hei the atan pui, nangniw guay ti hei, sa e, were called to be free, nangniw guay tei ningtha sw khang kaw guanglou the. But do not use your freedom to indulge in the flesh. Flesh zat tei pum, samei zat tei pum hei pa pum. Zat tei pum, ruina ningmei khou freedom sw khang, ningtha sw khang nangniw guay ta, nangniw guay na sizin riu, aniw guay pum hei. Do not use, sizin riu. Rather, serve one another humbly in love. Meic phaan tei khat le khat niamh keyna zianna serve sw tho, chakhwang sw karina lungc tho, twna tiilou the. Karamei hei, aniu guay chu sw khang freedom tiiloumei kanei naimei khou tei, kanei naimei khou tei, Ravguangc rui aniu ta kanloumei khang, Kummei thei, Seitaan rui na aniu ta control swmei khang, aniu guay rui chu sw tamei ni di tho. Ravguangc pam guang tu ram khe. Kum ta aniu guay tabui ta chu sw khou tu aniu freedom tiiloumei hei twmei hei, aniu guay chu sw khang kage nai the. Kumna ai rui na salou ni e. Mei tuang baanv kaniw guay ningtingmei nina, Seitaan rui na tiilou ngammei tuang ningting nai ni tu e. Kumna Ravguangc rui tiilou ngammei tuang ningting ni nai de. Lungcgaymei nina, Seitaan rui tiilou lungcgaylou ngammei tuang, Seitaan rui ni ngam nai de. Kumna Ravguangc khou rui na guangmei ke lungcgaymei ke, Bible rui sa e, gaymei guay na hei Ravguangc khou rui guang tuang e twna sa e, Seitaan rui ni ngam nai de. Job tuang pary pamei ganv tei, Job ta tei thiambou ngam makmei zaeng kanow, kana lungc thei ngam, katuang tiruai thow rui thei ngammei ta Seitaan rui tiilou ta de, khanglou ta ngam de. Heikumna Jisu Khrista tei Matthew chapter 4 verse 7 khou, singkut kauhmei khou kamei rui tei, zaeng rui tei fasting sw ta lana mei tang zay ku lana, ai ta kalum o, kummei thei, mei city tei sauna mei tei na kumna baanv khou mei rui na, ditmei thu baanv khou gaymei guay na, city, baanv khou daihmei, lungcgay si khiumei naimei guay na ni, Seitaan tuang sw bammei naimei ta de, kumna ni. Kumna, ningtingmeipu, father of atom bomb na sameipu, meic guay na the, lairik sammei guay na. Oppenheimer na sameipu hei, Italian, Italy mei origin ni tu America khou. Saint Alamos khou, katuang bu thumh tang bomb, Japan khou, August 9, August 6, 9 khou, Hiroshima, Nagasaki khou bomb kai tu tei, Saint Alamos mei tun bomb pat o, bomb chana hei sa e. Bomb hei nuclear bomb hei success sw the. Ramei bomb tei bu thumh tang pat la twna, hei pana phay ra. Meipu rui na kum ning bo, father of atom bomb na sameipu, Oppenheimer na sameipu hei, meipu hei kamei kum ning e sa e. Meic kai ram tuang ningting bo, music lungcgaymei maansei tu na ting e ha. Puan gaymeipu la ta nung, lum khang nung gay khang how gay ha. Gari tung la ta kam boi sa, peyna kamei rui na ning pat re tu e. Kummei tiki akhou tiiloumei ningting bo mei thei tiilou e. Atuang ningting bo maansei ching ching thei tiilou e. Kumna ai tabui lungc sini na, sw de zi thei, resign sw de the. Nuclear reactor khou nam phu swna, katuang pati khou bomb siap na ma thei ni sa. Lairik cham ni na ni guay the. Heikumna, aniu guay tei, Bible khou na ram e, ningtha sw khang tiiloumei hei, political philosopher na, Rousseau na sameipu na, political thoughts khou kumna, lairik cham ni na cham ni. Man is born free, but everywhere he is in chains. Maansei na hei, ningtha sw khang kuaklou the, kummei tiki, kabang kathuina khou chin liam rui bangclou e. Meipu rui sa e. Kumna aniu ni, tabui bui khou, kanei chu swmei gay khou, Seitaan ta ni Seitaan rui bangclou. Ravguangc ta ni Ravguangc rui na bangcloumei nai. Nang mei ta nuh e, mang kum sw nuh e, kum e ta sa nai. Kumna aniu tuang panty khou hei. Tabui tei, tat re ni the. Aniu guay daihmei khou gaymei khou tabui tuang simrui sw de gay puni cho, la puni cho twmei sei, kakhan khou twmei guay na kumna karian khou ni e. Kumna, aniu guay hei Ravguangc tuang bangc khou bam nimei hei, rey liangmei khou, John, First John, kumna sa e, nzianmei, alauc nunc guay le, let us not love with words or speech. Latkaeng na rui na, muang sa na rui na, mei tuang latkaeng, muang sa na rui na, speech samei muang sa la sa bam da ni. Mei na tu rui na nzianmei sw rui khou, but with action and in truth. Chumhmei khatni action. Paimei khou nzian khou. Twna sa e. Kumna aniu guay rui na ganv khat ta nzianmei hei, aniu guay rui khat tuang simrui swmei Ravguangc khang e. Kumna Ravguangc khang aniu simrui sw karina lung nimei hei, nzianmei tuang bangc sw bo. Nzianmei rui na bang kariuloumei, nzianmei rui na daic liangmei swna, nzianmei rui na cooperate, Ravguangc tuang bangc sw o. Ravguangc tuang taanv, taanv na Ravguangc lim khou taanv o twna samei aniu khou tiilou the. Kumna Jisu Khrista rui na kabangc nunc ta nzian e, katuang disciple nunc ta nzian e na sa e. Kumna maansei nunc ta kan nzian de. Kummei tiki katuang disciples nunc ta, lwmloumei nunc ta, thei la tanmei nunc ta kamei rui nzian e. Kumna mbaanvmei nunc ta ni nzian e. John 13:1 khou tei, palou zauc khou, Jisu rui sa e, kamei nunc ta kamei nzian e, katuang ganv nzian e. Kamei rui nzian e. Kumna kamei rui nzianlou reymei zaeng rui aniu nzian e, First John 4 rui sku bu tini sa e. Kumna Jisu Khrista rui na nzianmei tuang taanv taloumei hei, tabui khou kabangc nunc ta talou bo. Kamei rui thei nimei hu khou tei, John 3:5 tei kumna sa e. Jesus knew that the Father had put all things under his power, and that he had come from God and was returning to God, sa e. Jisu Khrista, Jisu rui thay e, Kapu rui kamei guangmei tei, ramh guayna, sa e, Kapu tuang ngamv rui na naimei tei, Kapu khou guangmei tei, Ravguangc Kapu khou tat dat puni. Kumna kamei rui na mei ti sa nga lana, tu zangna bammei tei rui thau ding nga lana, kamei pang khou pumei tuang phey tei ri pat nga lana, aniu guay tuang ruamh la sa ni phey zay ni sa e. Tiki English rui na towel, kasian khou kagiak lana, zauphey kuak sa ho, basin ta ni slim si tu khou ni nunc tai la slim si twmei ha. Mei tei la pat lana dui tei lou pey nga lana, sibuak nunc tan khulou the. Kumna drying them with towel that was wrapped around him. Kakhou, kasian khou suailouna bammei tuang towel rui la pat nga lana kaniw tuang tan thiphuilou the, sa e. Kumna kamei, sibuak ganv bu kanei bu tan ni thu, tan ni thu kanei nei sa sui padeih bu, tan sui padeih bu mei khulou the. Mei hei, liu kaimei tuang khudam e, Bible khou ni sa e. Kamei rui taloumei, liu kaimei tuang khudam. Kummei tiki, khat zana thu expense lou damei tuang sa ta bo tiki, phuam bammei ti sw thanloumei tuang. Tan nunc phuam bammei ti sw thanloumei tuang taanv. Mei tuang taanv hei tabui tuang taanv e tu, greatness in service, or greatness of service ni. Ana daihmei tuang, taloumei tha ta taanv di tu e. Heikumna, aniu guay tei ni mei examples lou tuang, Ravguangc rui na examples lou tuang. Ana mei hei taanv bam tu o, twmei tuang khat the, sa e. Ana, kaneimei khou rui na, Ravguangc tuang maansei nunc hei niapna, tano, Matthew 23:11, 12 tei kum sa e, pa ba zauc khou. Nangniw pang khou daic liangmei khat, kamei tei nangniw tuang siamruaimei sw nina e. 12 khou, karana kata tidaihpuimei tei tiiliu keylou puni, khatni niappuimei tei tidaihlou puni, sa e. Kumna Ravguangc tuang siamruai swmei hei, Ravguangc siamruai swmei hei sa da kho. Pastor, deacon nunc ta, evangelist nunc na ta rap e. Lwmloumei maansei nunc ta, Ravguangc khou bammei maansei nunc ta samei tuang de. Aniu guay meic guayna ta de. Meic guayna hei liu keyna, kani na e, twmei hylou the. Kumna kathumhmei khou rui na, sa da kho. Aniu guay, Ravguangc tuang siamruai swmei hei obedience nina e, latpiu nina e. Kumna bangc swmei, latpiumei, kumna kakaipouc swmei tuang praman, ai na Bible khou nai e, tei ai sa da thay mak, sa tan na ngam mak khe. Kumna praman khatna, Abraham rui na ganvthauh keymei ganv khou, kamau khang laa nimei ganv khou, Canaanite mei, Kanaanmei lu tei laa nuh mak ge, Kanaan nunc di kamei lu bam tuang. Kummei tiki, kamei laa ni makmei zaeng khou rui na, katuang kariang kaluaimei ta laa nimei zaeng khou rui na, kabangc pu Eliezer na samei pu, Genesis 24 verse 1 whole chapter ta kari nai the. Genesis 24, whole chapter. Eliezer ta sa e, kabangc pu ta samei tei, kung khou nge twna, study Bible khou hylou e, footnotes khou. Kamei Damascus khou ai pu bangc, ganvthauhmei bangc ni tu e. Bangc pang khou ganvthauhmei pu. Mei pu ta tei Abraham rui kaguang latna, kakhu kakhou, katan kanei kakhou, zay guangna kamei promise ti swlou na, kamau khang, Isaac now khang, Rebecca ta phumei ganv khou promise ti swlou e. Kumna kamei rui na, mei Bethuel na Rebecca hei, Bethuel hei tabui tu lungc bam bo tiki, kamei Arameanmei zaat e, kumlana Simeon tuang tribe e. Kumna kamei Aram Naharaim twna kaw bam, kummei the, Padan Aram na kaw bam thu, tat khang kabangc pu ta tei, ut ru, kumlana, puatchai gay gay, puatchai phungc kadik lana, tatmei tuang pri the, aniu guay how the. Kummei ganv khou mei tuang Nahor tuang kaidai khou guang kha, Nahor hei, ra khat de, Rebecca pou kum the ni, apou the, pou zanc de, nki taung zanc ni kum salou the. Kummei ganv khou hei, guangmei ganv khou, dui khun khou, guha khou Nahor tuang dui khun khou tei, guangmei ganv khou kamei rui na, zaymei ganv khou dui tui, tumei nunc dui zu rui pat rap rammei ganv, khang suan zaymei ganv de sa e. Mei ganv khou tei, kakaipouc katuang master rui na, kakaipouc rui saloumei tuang latdanv tei, Ravguangc tei kamei kalumna, taw patmei ganv khou, tuna pui dui zu paymei ganv, patmei, patna mei ganv khou ai dui neymei ganv khou dui tiimei, maansei ta, atuang akaipouc tuang kamau lang the. Kamei rui na Rav kalumlouna bammei ganv khou tei, Rebecca dui meic kai ram zu namei ganv samei na the, hak akhou zaymei na patna, dui nei tiki tina, katuang gui puan kan, ut kan dui tiilou the sa e. Heikumna, Rebecca ta tei, Isaac now khang lan e. Twna mei tuang pri ta ai nai kam whole chapter ta tu detail ta ra ngam mak khe, sa ngam mak khe tu. Mei khou hei kabangc na promise loumei kakaipouc rui na, master rui na, kakaipouc rui na, ningmei tei kabangc na talou kanina, Eliezer na. Heikumna, mei hei, pari hei, aniu guay khat good example, gayliangmei example khat. Aniu guay tuang master hei, aniu guay kaipouc hei Ravguangc the. Jisu Khrista the. Kumna katuang lat piu rana, kabangc pu Eliezer, Eliezer na, Isaac now khang, Kenenai mi lazina, atuang o samei ganv khou, puatchei phungc lana kamei rui phu talatna, kama khang phungc guang e. Mei tuang pari tei, Eliezer mei bangc pu ganv thau, bangc pang khou ganv thau pu e se. Abraham ni ganv thau kaimei ganv khou, kabangc pu tei samei kabangc pu rui lat piuna taloumei tei, mei tei kumna talou, example tilou e. Ana example peyna thu nai the, tei ro, tei Bible thaymei rai, kumna peyna nai ni ya the. Hei kumna, tabui ta sau daic liangmei sa dammei ganv khat zaucna khou, Bible khou daic liangmei na samei hei, syan ta ni ram ni tuai. Syan gay pu ta ni ram mak ge. Latrik lai sw thay lana sa daihmei swna maansei rui influence swmei maansei ta ni ram mak ge. Ngam pey ni naimei ta ni ram mak ge. Kummei, daic liangmei thu, greatness is serving. Liu kayna Ravguangc tuang taanv taanmei ta mei tei thu daic liangmei, mei proudness makmei, ra zianmei kaina kuayna nai the, sa tam sui mak the. Kumna Ravguangc tuang taanv taanmei tei daic liangmei the, na sa the. Kumna mei khou hei pari thay bammei e. Bible tuang pari na peyna nai the, ai, lat pat lat gut na thay mak tuang gaylanmei ni, sa ni sa na thay mak khe. Kummei ki pari dan dan na thay kanei ni kumna salou the. Meic guayna na thay kan pari, ai ravkai ni raclou ga kanei the. Titanic tuang pari ta, Titanic tuang pari hei, meic guayna thaymei ta kumna raclou ta ni tuang e. Titanic hi tuang captain, Titanic cinema zauhmei nunc rui na captain pu kamuang hu mei, kuang pu nai ding la ni. Kamuang hu kuang na dan thau pu mei ta captain, mei pu ta cinema khou samei pu pi zat the. Mei pu zanc tei Edward John Smith na kaw e tei. Kamei thu kasanmei tuang pari ta di de, mei ta thu sazitmei ding la ni cinema khou thu. Mei pu rui na, ai na, mei hi tu, saringmei hi ram gay gaymei tu, proud sw tuang, kamei tu kamei puang tuang, as, mei hi kamei captain sw tawmei he, saring ding e ta ni, kamei he, chat chamei kazaeng gay hak ya ni na, kumna kamei rui saloumei latkaeng nai, even God himself could not sink this ship. Ravguangc kahak rui swna mei hi tu sw kaphumna ngam mak khe tha tuang. Ravguangc kahak rui sw mei hi tu sw kaphumna ngam mak khe ta, mei hi tei pak mak khe. Kumna mei hi khou tei real hero tu thow cho tu thei, Reverend John Harper sanpu, Reverend John Harper sanpu ni khai tei ta. Kumna mei tuang hi lam khou, latrik sw ni ni pai, kumna latrik khou collection sw ni pai, saringmei tuang, tadik dingmei tuang ni, Ravguangc bumaengh rui dincloumei tuang phau kazauh e mei hi khou. Kaguayna sa ngam mak khe. John Harper sanpu hei tingkum tamru sw ku bu den sa e. Kumna kamei hei, Scottish mei Baptist pastor e tu e. Mei pu e tei, kana tingkum charuk namei nana ta, ni kazauh e, mei hi khou tei. Kana katanpui ni kazauh e. Mei hi tei, kamei rui na preaching ta khang duang pa, Chicago thu Moody Baptist Church mei khou preaching ta khang mei duang pa. Ana dungcna mei hi khou tei tatmei ganv khou tei, khuang ru khou pumei dai, 15 April 2012 khou, Royal Mail Service mei hi tei, gun dang tei kadaeng khou guangna tat ni scrap sw ra, hi tei, dui gu nuh khoumei, kaka charuk tei duina dui gu dut tw ramhmei ganv khou tei, mei hi tei kaphum ram tuang e sa na. Kaphum ramhmei ganv khou tei, katanpui Lacy, Lacy nsameipui kazauh e, Kana, Annie Jesse twmei, tingkum charuk twmei twna pui nauna zauh e. Kana, Annie Jesse twmei tei, kapu rui na, zianmei la swna. Na, na, kaw e na ni. Kana mei na tingkum charuk twmei le. Mei, Jesse le katan bui le kanei. Kanu nunc ganv thumh ha. Mei hi tei bak the tw ha. Hi, kum zauc so hi tin khou, rau khaloumei hi nau nau na, lifeboat ni, mei hi bak sana, mei hi tei dungc na ring nuhmei tuang hi tei phang ni sa na. Kumna Reverend Harper hei, life jacket twmei tu dui kaphum mak khang, jacket yo mei khou half ni, waistcoat kummei nai ni la, waistcoat kummei, mei za ta, mi phang ni. Kumna mi tiki, kamei dui khou, kahina, preaching sw the sa e. Preaching sw na, nang thai sini ring dat puni dai, ding ring dat puni dai, kakhi, kakhi tua. Mei khou Paul rui na Acts khou, Acts 16:31 kamei ta. Nang Poubauhmei Jisu khou, Jisu zanc khou nang lwmmei ti thei, nang save sw puni, nang rana ta ram mak ge, nang kaikhunc ta pha bulou puni, twna. Kamei rui na dinc tamei tuang latkaeng tei. Dinc, dinc na. Kamei life jacket bulou, kamei rui na kana le, kakai na kanei kakai. Ti dungclou latna, mei lifeboat kakai, kana twna pui nau namei ta. Khum kai latna, pam latna. Kamei kalungning nau hakna, kana khou salou e sa e. Zaeng khat anei ring dat ning de, kapna kabia kaput lung na latna. Mei lifeboat khou pat lou. Kamei preaching sw tha ra. Preaching swmei ganv khou hei, gyan ta dam hei sa na. Zam nu kakhang kakhang ring khang na, kumna gyan ta dam bam dui ding khou tei. Nang thai sini ring dat puni dai, thai sini ring dat puni dai. Tauna preaching swna ta bam khou. Mei baha khat ta mak ta, ganv khat na pu thu. Scotland mei. Mei pu khou, ganv khat pu thu lung lai sa e. Last convert ni mei Jisu khou. Nang thai sini ring dat puni dai sa bam khou. Ai gyan ta moi sa ta. Nang thai sini ring dat, Jisu khou bammei nang thai sini ring dat puni de. Katuang life jacket khou e loumei ta ri dat, dat para khou tau. Nang thai sini ring dat puni dai sa bam khou. Thai sini ring dat nimei ta kamei ningtow e sa e. Hi bak kai bun thik pe, kati dungc tau nung ta. Kum sa dat khat ta dui inuai guang mak kanei ta sen tu tam nung the sa e. Numei khou tabui sw khou rui thay na tuang cho tuang khou. Canada, Hamilton, mei tuang city khou. Tingkum padeih tang. Meic sing padeih tw gay guang kaduai lat. Titanic hi khou, kaphumna ringloumei. Thei kamei ta ningtowna ringloumei nunc guang kaduai lat, meic sing padeih tw gay kariuna. Meeting e sa e. Meeting mei gay na tei. Meipu, sabuan pu kha ringmei tw rui na. Ai hei, Reverend Harper rui na, John Harper rui na, last convert swlou pu e. Meipu khou tuang testimony, meipu khou kapmei thamv di e sa. Kum tu tuang pari kumna thay de. Ta kamei tu thay de na the. Kumna, mei tuang pari khou hei, samei hei. John Harper hei, liu kaimeipu, kumna Ravguangc tuang bangc swmeipu e tei. Kumna katuang panty Ravguangc tiilouna. Kamei ringc kani the, kamei peyna rui lwmmei na. Heimei ganv tuang panty. Pat kalou the na. Kummei tiki, Captain Edward John Smith twna sameipu tu tho. Kamei tei ringc kani, thay kani twna samei khou, maansei rui lwmmei. Maansei rui na ringc puni, ringc bam puni, ringc puni thaymei ki thu, maansei rui na lwmmei khou thu. Katuang proudness sa ro. Kakhou humility makmei, mei tu niam kaimei, liu kaimei makmei pu tei. Meic guay na rui na. Kamei tei real hero ramei. Cinema khou kai bam kan real hero ramei, zianmei tuang pari na kan tei na ni. The real hero of the Titanic thu Reverend John Harper e sa. Bible thay na na, saloumei. Heikumna, mei rui na dinmei, aniw guay liu kai khang. Kumna Ravguangc tuang kut, kumna Ravguangc tuang taanv taanmei. Ravguangc tuang suaihiam, greatness mei kamei phang the. Meic guay na machun the, meic guay na thay bammei pari. Guay tina ningtow luai tu. Kumna pari ngun na khatna ni kumna salou di e. John G. Paton na than pu guayna thay de missionary pu. John Gibson Paton na than pu guayna pa bammei nunc pari de hei ke. Mei guayna thay gay gay de kumna share sw khou na e. Mei pu 18th century khou New Hebrides na cannibals nunc Australia daeng khou New Guinea na samei tuang island na nau nunc tei chui tam nuh nai tei. Mei khou ta meizan tumei na lungc bam kha ni sa 18th century khou. Maansei nunc ta bai bai thu guangmei phay nunc guangmei ta swluai la ta meizan tu tuang. Kumna meizan tumei duai tei lungcna bammei ganv tei, ganv khaipu John Williams nsai pu 1839 khou ta ti tu preaching khou kha. Ta tiki kamei ta suang tu latna karau kapi kuak rau kamei, karau mei rau daidai nunc hui lou kha ni sa na. Phu guangmei ganv khou karau ti tuang di tei ne. Kandihmei nunc ra mei khou shock ni, kandihmei nunc ra nga. As John Williams nsai pu tei, kumna mei tu island khou guangna preaching sw tei pu tei suang tu ngam di tuai, karau tu pang na thei samei ganv khou British colonymei nunc thau thau mei bam ta nimei nai cho, mission challenge swmei ganv khou mei ganv ruh nai bu pat re sa. Ganv ruh nai bu patmei ganv khou John Gibson Paton nsai pu ni ganv khat sw kan e sa. Kumna John Gibson Paton hei kamei hei tei khang kalung ning ding the. Kalung ning ding na bammei ganv tei kanu tuang church member na thau pung kha ra sa e sa na, John Paton le, nang mei bam ti tat na riu, nang tini tu mei sa ta. John Paton na kum daw bo phagi sw kari ni tuang pari de, ki pari ku hilou e na. John Paton na, old man le, nang ni theimei ganv khou phouklou mei ganv khou nang tuang tarau khou nang tini chupliang na tu puni de. Ai ni theimei ganv khou chupliang na tu puni, nang ni chupliang na tu kumna ai ni New Hebrides khou tatna island nunc kha tatmei ganv khou atuang tarau, ai ta cannibals nunc rui na zat zi tumei maansei nunc rui na ai la tu kummei le sam khang cho, kanei phagi swna e sa. Mei kandih khou lung bammei nunc tei katlak, tuang, kalung tuang khailiak simei nunc, kumna half naked swmei nunc, duai heimei nunc, duai heimei na tei, chakhuang swkauh na ni, high esteem swna lungc bammei nunc. Kumna mei kummei khou tei, mei theimei ganv khou duai theimei nunc rui na guang alatna, meipu thei kamei hei meipui thei kamei tei swmei zaeng sa, samei ganv khou kamei rui na, mei rui tu mei rui swluai dan tho, mei rui kum dei tra mei rui dawluai dawluai karina, simei kandih sw bam tuang, Kaganv thei tei kanow ti kan bailuai la twna phuk kazauh bam. Heikumna sa tang na ngam khe, mei kum hei ni kanow tei kariang luai la kaganv thei tei phuklou, kana thiammei nai tei ni kapui thei tei phuk zauh kamei za ta nunc rey ni, mei nunc tuang ruangmei nunc tuang mei lung rey khou ni sa ni si bam zi twmei lung ni kumna ning twmei saeng nai. Na mei kummei za lungcna bammei khou tei, meipu hei John Gibson Paton ni tat ti tu, kanow kau na dana tat ti ta, kakai kanei bu ra tingkum khat bammei ganv khou kanow na khang the, kumna na puan the sa e. Khou ra ki kanow khou kana na heng na nai bammei khou, ber nai thai ti tu, hei rapmei ganv khou, ai namei lung nau e, karana kanow tarau chau ni e. Kameng dui rui na tarau chau na, kanow tarau chau chau, kanow phuklou ni tu, hapta kalou khou kana ni thei ni ding sa. Kahowmei nunc rui na katuang kakai how nai khat khou how tut dura khou, kitli, kitli khat na tu nai de tei kagom mak the na nu sa. Katuang pari pa zauc tiamei guayna, John Gibson Paton tuang pari ni, charynmei tuang ryanrameipu, ariuna bammeipu, meipu kamei rui salou na, kanow kana theimei ganv khou tei, thei tanmei kan thei bammei ganv khou tei, kamei rui na katuang diary khou hilou e sa e. If Christ abiding fellowship had not been with me, Khrista rui na, ai ta bam duak nganvna, bamlou mak ge tuang nai thu, I would have become dead. Ai baan phey. Kalung ning ta. Rang nang na mei le kang hilou e. Tuang diary khou tei sa e. Kumna meipu hei, tingkum 73 gu khou thei tei. Kumna Ravguangc tuang siamruai swmei meipu tuang pary hei, charingmei tuang nai katuang the. 73 years, tingkum 73 gu tang khou service de, khat khou khat na mei tei. Service, Ravguangc tuang lat dincloumei service kathumh kuna. Katuang kati ta kan e sa e. Kumna kamei ta han guang na tuang pastor khang kaw thei, kandih tei, tei la, nang guang na tho, nang naw ni thei, nang na ni thei, nang tingkum, hei zu kumna lungcna bammei hei, tei sa ni kan tho. Suk, han na mei tei, tu a. Kumna mei rui na, meipu tuang pary kumna dinclou e. Ravguangc khou bang kamei hou. Once Ravguangc tuang bang sw kamei hei, pang pang han na mei tu e. Hei han na mei tu e. Kumna Ravguangc tuang service sw kamei hei, lwmlou chakmei maansei nunc hei, pang pang na tu han na mei tu e. Kumna mei kumhmei nunc tei, mei kumhmei nunc khang tei tabui nai bo. Greatness mei tuang title, daihmei tuang title, kaniw mei phang puni the. Kumna Howard Hunter zanc pu sa e, True greatness comes not from worldly success, but from thousands of little deeds of service and sacrifice. Daihmei, kalingmei daihmei na samei hei, kamei rui sa e, kandih khou success swmei ta ram mak ge. Kumna ni de, thousands of deeds, tit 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 namei taanv sing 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 sing, taloumei, sacrifice loumei tu, mei khou tu rui na greatness mei phang tuang de. Kumna aniu guay taanna bammei, mei tuang kandih khou sw bammei, Ravguangc service sw bammei nai kan e, tingkauh reward la kan e. Kumna Jisu Khrista rui na aniu guay khou gaymei tuang serve sw khang kamei rui example swloumei, mei hei tingkauh kandih tuang khang e. Katuang kandih thu Ravguangc tuang guangc kandih thu, mbaanv kandih khou hamh pagi tu e, tingkauh kandih khou la kan e. Kumna tingkauh kandih khou la nimei, reward la nimei, greatness la nimei, aniu guay mbaanv kandih khou ta nimei hei, taanchuina katuang bangc bamna zianna taanv pi hei khou, Matthew 25:23 khou samei tei, Well done, good and faithful servant. Ni gay the, taanchui the, taanchui lou the, gaymei, faithful swmei, meic chakmei bangc. You have been faithful over a few things. Nang rui na katitmei khou tei faithful swna, nang taanclou the, kan guang kan the, you will make you ruler over many things. Kumna nang ram kampeyna, many things, ram kampeyna, ru khou nang ta ruler sw tiilou the. Enter into the joy of your Lord. Enter into the joy of your Lord. Nang tuang Poubauhmei tuang neihla enter na than. Tingkauh kandih khou nai sa e, khou tei gut thau. Tingkauh kandih khou nai twna ai kumna ning e. Ravguangc tuang guangcdic guang gan tuang lat ni, aniu guay tuang taanv baanv khou taanc luaimei ganv khou, Ravguangc rui reward tii namei khou, gaymei bangc na samei ta, aniu guay ti ni e. Mei la ni kumna salou ni la, mei aniu guay reward la nimei baanv kandih khou lungc bammei ganv, mei ganv khou na, aniu guay kandih khou taanclou phi the, gay bangc the, nang reward la tho, lung khou na nai the, sa nimei tu, mei tu, ai tau tau zi kumna sa kei kamei khou khuay, laatowmei nai thamei guay na, nang mak nunc thamei khou salou tho, kumna salou, ai guaymei sw puni the. Bible text hei peyna naimei liang khou ai mei tuang mei kuay ni kum salou ti gay twmei twmei tei, sw patna thei, mei thei kaling ni thei samei ta, ai sei luanmei tuang zauhmei charynmei zauc kum sa khou cho, thay mak tua, zauc ta mu tra, zauc ra mu tra, ai ni a e, date 24 mei nai zin bangc tei, ravkai how guang du ke, mei mi dui ara na pat e. Kazaeng ai ni ngai khat sa ngai sui di tu tau ngam e na. Na ngai ni ngam mak tuang si. Ngam mei kummei kum sa ri mei kummei ke sai kum e. Kumna ngai hu mei khang mei kum suan bam ni ngai tau mei tuang. Sai dua khou ngai khan nung tei baro khou khamei nai ta minute mu nai the, zingmang ni minute mu nai the khou rui kai tan na. Na kamei tuang ngan nai mei. Kumna mei khou kum bo ti de. Mei thei ni peyna thei e se kum. Mei gay, mei thei gayna bam e. Na project khou ni anei nunc ni sai kha thei e. Koi pang kha khang thumh lu gay ka tei pat thau ai sa kum e. Pat thau, mak khe pat thau. Apulau nunc na sw e. Kana mei thei ni sam rui na. Kumna mei lungning khou peyna ningtow mei tuang nai. Kum gay bammei da khou thu ningtow mak ge. Tiki thu, mei pum suan gay mei ngai tho. Na ravkai khou ni kum tow ngam ma. Kazaeng ni nai ni thumh, mei da khou tei sa tow rap ta khou tei mei lungning thau ha khou ni. Kana pari ra ni ra chuk gun na ra khou mei lungning khou ning e tiki thu. Kana thei tiki. Tuang mut guang mei ngai khou. Christmas mei ngai dai khou pari ralou na. Mu ngai di na. Pari mu tiam, mu tiam, mu tiam, mu tiam kai ra. Ngai na tan mu na tiam, ngai mu na tiam na khat sina pari guang dam hei na. Mei lungning u ta tat tuang kathiak kai khou. Mei lamei tuang lungning kum paymei khou. Pari ra thay mei tu, ra thay bammei ru tei, ra nimei tuang mut tei mak na kai mu. Kum bam si thay lam khe. Na kala lungning hou, ravkai na tu ta lam. Zauc la, tina sini zauc lou, hei zauc lou na. Ruai lou ta tau di, zauc lou ta the. Ilung khou. Tinggai nang mei tuang nu, ai lu tu sa ta lou ni ruai ni na. Kuak lu o, Ravguangc ni kuak lou mei sw tho, kum ki Ravguangc tuang, chuzaenghmei tuang suaihiam, ringcsuangmei tuang gay, tei tuang ki ngai sw tho, sa lou na, lou chi tu ta.